ཡ་ཇུ་ལེ། དེ་ནས་ལ་དྭགས་ཆོས་ཀྱི་བགྲོ་གླེང་ཚོགས་པའི་ནང་བཞུགས་པའི་ཚོགས་མི་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སྔ་དྲོ་བདེ་ལེགས་དང་ཇུ་ལེ་ཞུས་ཏེ། དེ་རིང་སློབ་ཚན་པོ་འགོ་འཛུགས་ཞུ་ཡིན། མཁའ་མཉམ་འགྲོ་ལ་མཁྱེན་བརྩེ་རབ་དགོངས་ནས། གྲངས་མེད་གསུམ་དུ་ཚོགས་གཉིས་རབ་རྫོགས་ཤིང་། སྟོང་གསུམ་མི་མཇེད་ཞིང་གི་དཔལ་གྱུར་པ། འདྲེན་མཆོག་ཤཱཀྱའི་ཏོག་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། ཞེས་མཆོད་བརྗོད་སྔོན་དུ་བཏང་སྟེ། ད་དེ་རིང་དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་ཚིག་དོན་དང་ཕན་ཡོན་བཤད་པ་ལ། དེ་ནས་མདང་ནང་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ་ས་བཅད་རྣམ་པ་བཞི། དེ་ན་ཡང་ད་ག་ཁེ་དེ་ན་ང་དང་དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་དེ་ནས་ས་བཅད་དང་པོ་ཞུ་ཚར་ཏེ་ནོག། གཉིས་པ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ལེན་པ་དངོས་ལ་སྔོན་འགྲོའི་ཐབས་བསྟེན་པ། མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ། དགོས་དོན་སྡོམ་པ་ལེན་པ་གསུམ་ཡིན་ན། སྔོན་འགྲོའི་ཐབས་བསྟེན་པ་ཞུ་ཚར་ཏེ། ད་མདང་ན་མདང་ཁར་ཚང་ཅང་ན་ཕར་ལ་ང་དང་ག་སློབ་ཚན་བརྒྱད་པ་དགུ་པ་ད་དེ་རིང་10་པ་ཚང་ཀ་ཁེ་དེ་ན་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཡིན་ནོག། སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སྔར་གྱི་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ག་ཟུག་གི་ལེན་ཏེ་འདུག། འོ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་སང་ལེན་ཡིན་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་ལ། འོ་ན་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ག་ཟུག་གི་ལེན་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ང་དང་མདང་ན་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ལ། དེ་ནས་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་བདག་ལ་དགོངས་སུ་གསོལ་ཟེར་ཏེ་ང་དང་དགོངས་གསོལ་སྔོན་དུ་བཏང་། དེའི་སྟེང་ན་ད་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་སྔོན་གྱི་དེ་ནས་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་དང་དགྲ་བཅོམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་ག་ཟུག་གི་ལེན་ན་མཛད་དེ་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་སང་ལེན་ཡིན་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་ལ། ག་ཁེ་དེ་ན་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་ལ། ཧ་ལེ། ག་ཁེ་དེ་ན་ད་དགོངས་སུ་གསོལ། འོ་ན་ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་རྟ་ཅང་ཤེས་ལྟ་བུ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ད་ང་དང་སློབ་ཚན་བརྒྱད་པའི་ནང་འོ་དེ་ཚུགས་པ་ཞུས་པིན། དེའི་སྟེང་ན་ང་དང་དགུ་པའི་ནང་གླང་པོ་ཆེན་པོ་བྱ་བ་བྱ་ཞིང་། དཔྱད་པ་བྱས་པ། ཁུར་བོར་བ། རང་གི་དོན་རྗེས་སུ་ཐོབ་པ། སྲིད་པ་ཀུན་ཏུ་སྦྱོར་བ་ཡོངས་སུ་ཟད་པ། ཡང་དག་པའི་བཀའ། ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཐུགས། ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཤེས་རབ་ཅན། དེ་དག་གིས་ཟེར་ས་ཚུགས་པ་མདང་ང་དང་སློབ་ཚན་དགུ་པའི་ནང་ཞུས་པིན། ད་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་10་པའི་ནང་ཅིའི་སྐོར་ལ་ཞུ་ཅེས་ནོག་ཟེར་ན། འོ་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་། ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ངེས་པར་རྟོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་ལགས། ཡང་དག་པར་མཛད་པ་དེ་བཞིན་དུ་ཟེར་ས་ཚུགས་པ། འོ་ད་ང་དང་དེ་རིང་ཞུ་ཅེས་པོ་འོ་དོ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་སོང་པ་སང་ན་ད་མདང་དེ་ཀ་ན་ང་དང་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་བདག་ལ་དགོངས་སུ་གསོལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་དོ་ལ་ང་དང་ཅི་ཞུ་ནོག། དགོངས་གསོལ་ཞུ་ནོག་ཧ་ལེ། དགོངས་གསོལ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ངེ་ཅང་ཚང་མ་ང་ལ་འོ་དེ་ནས་དགོངས་པ་མཛད་ཟེར་ཏེ་ཧ་ལེ། ང་ལ་དགོངས་པ་མཛད་ཡང་མེད་ན་ང་ལ་གསན་པར་མཛད། འོ་ངས་ཅིག་ཞུ་ཅེས་ཡོད་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ག་ཟུག་གི་སྔོན་འདས་པའི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་དང་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཐམས་ཅད་ འོ་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ནང་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་ལེན་པར་མཛད་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་ང་སང་ལེན་ཡིན་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་ལ། འོ་ན་ད་སྔོན་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཡིན་ན་དེ་ནང་རྟ་ཅང་ཤེས་ལྟ་བུ་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་དཔེ་ཡ་བོར་ཚར་ལེ། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་བླངས་པར་མཛད་ནས་ཅི་ཟ་གླང་པོ་ཆེན་པོ་ནང་བཞིན་དཔེ་ཡ་བོར་ཚར་ལེ། 33་པའི་གླང་པོ་ཆེ་ས་ལ་རབ་བརྟན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད། འོ་དེ་ནང་བཞིན་ཅིག་སངས་རྒྱས་སི་སང་འོ་ནི་མཛད་པ་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། འོ་རྟ་ཅང་ཤེས་དཔེ་ཡ་བོར་ཏེ་སངས་རྒྱས་སི་ཨི་ཟུག་མཛད་པ་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་བྱ་བ་བྱ་ཞིང་། དཔྱད་པ་བྱས་པ། འོ་ཁུར་བོར་བ། རང་གི་དོན་རྗེས་སུ་ཐོབ་པ། སྲིད་པ་ཀུན་ཏུ་སྦྱོར་བ། ཡོངས་སུ་ཟད་པ། ཡང་དག་པའི་བཀའ། ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཐུགས། ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཤེས་རབ་ཅན་དེ་དག་གིས་ཟེར་ཏེ་མདང་འོ་དེ་ནང་ང་དང་འོ་ད་ཞུས་ཏེ་ཡོངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་དེ་རིང་ང་དང་ཨེ་ཀ་ན་ཞུ་ཅེས་པོ་སྐབས་སུ་བབ་པའི་འོ་ད་ང་དང་དེ་རིང་ག་སློབ་ཚན་10་པའི་ནང་འོ་ད་ཅི་ཞུ་ཅེས་ནོག་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ། ད་དང་པོ་དེ་ཀ། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་གི་འོ་དེ་ནི་དོན་གྱི་སྙིང་པོར་འགྱུར་བའི་ཕྱིར་ཟེར་ཏེ་ནོག། ད་མདོར་བསྡུ་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་སྐབས་ཀྱི་དོན་དང་མཐར་ཐུག་གི་དོན་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁེ་དེ་ན་ དོན་དག་ཅན་ཅིག་འགྱུར་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། ཡང་མེད་ན་སྙིང་པོ་ཅན་ཅིག་འགྱུར་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། ཡང་མེད་ན་དོ་ནུས་པ་ཅན་ཅིག་དོན་དང་ལྡན་པ་ཞིག་ཡོང་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ཟེར་ཏེ་འོ་ད་ཁ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ག་ཟུག་གི་ཟེར་ན་འོ་ད་ག་ཟུག་གི་ལེན་པར་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་ཁོང་གིས་འོ་ཐུགས་ཀྱི་དགོངས་པ་ལ་སྔོན་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་ ད་སྲས་དང་བཅས་པ་ཚང་མས་ཀྱིས་ཐུགས་དགོངས་ལ་ཅི་ཞིག་བསྣམས་ཏེ་གསོ་སྦྱོང་ལེན་ན་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་སྐབས་དང་མཐར་ཐུག་གི་དོན་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ཟེར་ཅེས་སི་དོན་དག་ལ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་ཧོ་ཁེ་ན། གསུངས་པ་སང་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་གནས་སྐབས་ཀྱི་དོན་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པར་འགྱུར་ཅེས་ཤིག་མཐར་ཐུག་གི་དོན་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་སྙིང་པོ་ཅན་དུ་འགྱུར་ཅེས་སི་ཆེད་དུ་དེ་ནི་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་བླང་བར་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་དེ་ད་དཔེ་ཡ་བོར་ཅེས་སི་དོན་དག་ལ་དེ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཧ་ལེ་མདོར་བསྡུ་ན་ སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་། ད་དེའི་སྟེང་ན་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ན་ད་གནས་སྐབས་སུ་ཧ་ལེ་དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ། ཧ་ལེ་ད་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཏེ་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་དེ་ནི་ག་སྡུག་བསྔལ་བདེན་པའི་ནང་གསུམ་བཞོན་ནོག་པ། སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་དག་ས་ང་དང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཚང་མ་ཁེ་དེ་ན་དཀའ་ངལ་པོ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་མནར་རིན་འདུག་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་གསུངས་པ་སང་ན་ད་དེ་ན་ཚོ་ལ་དག་ས་ང་དང་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དེ་ནི་འཁོར་བ་འགྲོ་བ་རིགས་དྲུག་གི་ནང་དེ་ནི་རང་རང་གི་དེ་ནི་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་དཔེར་ན་ང་དང་དམྱལ་བ་ལ་ དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ནང་ཚ་གྲང་གི་སྡུག་བསྔལ་ཡི་དྭགས་ལ་བཀྲེས་སྐོམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ནི་དུད་འགྲོ་ལ་བཀོལ་སྤྱོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ན་ཚོ་ལ་མི་ལ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་སྡུག་བསྔལ་ལྷ་དང་ལྷ་མ་ཡིན་ལ་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་གིས་མནར་བཞིན་ཅིག་འདུག་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་དེ་ན་ཚོ་ལ་ང་དང་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གསུམ་གྱི་སྡུག་བསྔལ་གྱིས་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་མནར་རིན་འདུག་སྟེ་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ནི་ག་ཁེ་དེ་ན་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཟེར་ཙ་ན། དེ་གནས་སྐབས་སུ་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་མནར་བ་ལ་དེ་ནི་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཟེར་ན་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་མནར་བ་ལ་ཐར་བར་བྱ་བའི་ཆེད་དུ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་མནར་བ་ལ་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། ད་དེ་སྟིང་མའི་ཀ་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་གསུངས་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། ད་གནས་སྐབས་སུ་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་ལ་མནར་བ་ལ་ཕན་པར་མ་ཟད་ད་མཐར་ཐུག་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ཤེས་པའི་རྒྱུད་ཡོངས་སུ་གྲོལ་བར་བྱ་བ་ཟེར་ན་ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་ང་དང་ཅིར་ཀྱང་ཟེར་ན་ཤེས་པའི་རྒྱུད་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་བཅིངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ཉོན་མོངས་པའི་བཅིངས་པ་ལ་གྲོལ་དགོས་ཟེར་པ་སང་ན་མདོར་བསྡུ་ན་ང་དང་དུས་རྒྱུན་ན་ཅི་ཞུ་ནོག་ཐར་པའི་གོ་འཕང་ ཡང་མེད་ན་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཞུ་བ། ད་ཐར་པ་དང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་ཅི་བྱེད་ཀྱག་ཟེར་ན། རང་གི་ཤེས་རྒྱུད་པོ་ཁེ་དེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་སྒྲིབ་པ་ལ་གྲོལ་བར་བྱེད་ཀྱག་གསུངས་པ་སང་ན་ད་མཐར་ཐུག་གནས་སྐབས་སུ་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་སྡུག་བསྔལ་གསུམ་གྱིས་མནར་བ་ལ་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། མཐར་ཐུག་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་ཤེས་རྒྱུད་དེ་ནས་ཉོན་མོངས་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ལ་མདོར་བསྡུ་ན་མཐར་ཐུག་ཤེས་པའི་རྒྱུད་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་ཉོན་མོངས་པ་དེ་དག་ལ་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་གསུངས་པ་སང་ན་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། ད་དེ་ན་ཚོ་ལ་ཡང་མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། དེ་ཡང་གནས་སྐབས་སུ་ང་དང་ད་དཔེར་ན་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་འདི་ནང་ལ། དཔེར་ན་དང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་སོགས་ལ་ཡིན་ན་ད་ང་དང་ས་ཆ་ཁ་ཅིག་ག་ནི་མུ་གེ་ཡོངས་ཏེ་མི་ཚང་མ་དཀའ་ངལ་བར་དོའི་ནང་ལྷུང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ས་ཆ་ཁ་ཅིག་ག་ནི་དེ་ནས་ག་ཁེ་དེ་ན་འབྱུང་བའི་རྐྱེན་རང་བཞིན་གྱི་འབྱུང་བའི་རྐྱེན་ཧ་ལས་ས་ཡོམ་དེ་ན་ཚོ་ལ་ཆུ་ལོག་ དེ་ན་ཚོ་ལ་མེ། འོ་ཟུག་གི་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ས་ཆུ་མེ་རླུང་སོགས་ཀྱི་དེ་ནས་ག་མི་མཐུན་པའི་རྒུད་པ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་འབྱུང་བ་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་ནས་ག་རང་རང་གནས་སྐབས་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་བྱེ་བྲག་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་དེ་ནས་ག་མདོར་བསྡུ་ན་ད་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་ལ་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཡང་མེད་ན་མུ་གེ་ མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། ད་ང་དང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་བླང་བར་མཛད་པ་ལ་བརྟེན་ནས་དུས་རྒྱུན་ན་ང་དང་ཟེར་ར་མིན་ནོག་ག་ཁེ་དེ་ན་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ལ་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་ཞི་བར་ཤོག་ཟེར་ན་ང་ཏང་འཇུག་པ་སྨོན་ལམ་བཏབ་པ་ནོག་པ། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ད་ང་ཏང་སྡོམ་པ་གོ་མ་བླངས་ཙ་ན་ཡང་ད་ང་ཏང་བསམ་བློའི་ནང་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ཏེ་དེ་ཚང་མ་ཆུད་དེ་ཡོད་ན། དེ་ནི་སྡོམ་པ་ལེན་ཅེས་སི་དགོས་པ་བོ་ཅི་འདུག་སྡོམ་པ་ལེན་ཅེས་སི་རྒྱུ་མཚན་བོ་ཅི་འདུག་ཟེར་ན། ད་དག་ས་འདི་ན་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ང་ཏང་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ། སྔོན་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ཐུགས་བསམ་ག་ཟུག་ཞིག་གསལ་ཏེ་སྡོམ་པ་ལེན་ཀྱག་ཟེར་ན། ད་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་གནས་སྐབས་སུ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ནང་ཧ་ལེ་མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། འོ་དོ་གསུངས་པ་སང་ན་མུ་གེ་མེད་པར་བྱ། གནས་སྐབས་སུ་སྡུག་བསྔལ་བྱེ་བྲག་པ་ལ་དེ་ནི་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་སུ་དབུལ་ཞིང་། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར། མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། སྐྱོ་ད་ལེ། མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། དེ་ནི་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་སུ་དབུལ་ཞིང་ཕོངས་པའི་ད་སྡུག་བསྔལ་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་དག་ཐམས་ཅད་རྒྱུན་བཅད་དེ་མེད་པར་བྱ་བ། དེ་ཚང་མ་མེད་མཁན་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། དེ་ཚང་མ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། དེ་ནི་ང་ཏང་གསོ་སྦྱོང་ལ་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ལེན། སྔར་གྱི་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་དེ་ཆེད་དུ་ལེན་པར་མཛད་དོ་ཟེར་ཏེ། གསུངས་པ་སང་ན་མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། ཡང་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ལ་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་གནས་སྐབས་ལ་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་ཧ་ལེ་ག་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་ལ་སོགས་པའི་ལུས་ཀྱི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ལུས་ལ་ནད་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་དག་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། དེ་ན་ཙོགས་ལ་སེམས་ལ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་སེམས་ལ་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། དེ་ཚང་མས་ད་ང་ཏང་དེ་ནི་མདོར་བསྡུ་ན་ཧ་ལེ་ག་ཁེ་ཏེ་ན་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་ལ་སོགས་པའི་ལུས་སེམས་ཀྱི་གདུང་བར་བྱེད་པའི་འབྱུང་ཁུངས་ཀྱི་ནད་རྣམས་དེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། འོ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ། འོ་ཕན་པར་བྱ་དགོས་པ་དང་། ད་ང་ཏང་མདོར་བསྡུ་ན་ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་གསུངས་སེ་འདུག་ག་ལེ། འོ་ད་ནད་མེད་པར་ཟེར་ན་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ལ་འོ་ནད་ཡམས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་དཔེར་ན་ང་ཏང་ 2019 ནང་ལོགས་ལ་ཡོངས་ཏེ་ནོག་པ། འོ་ད་ཀོ་རོ་ན་ཟེར་ནད་ཡམས་དེ་ན་ཙོགས་ལ་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་སྣ་ཚོགས་པ་གར་ས་གར་ལ་འོ་ད་དེ་ནི་ནད་ཡམས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་འདུག་ཡོད་པ་སང་ན། དཀའ་ངལ་དེ་ན་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་ད་དེ་དག་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཐམས་ཅད་འོ་ཞི་དགོས་ཏེ་ནོག་ལེ། འོ་ཨིན་ན་ཟུག་ང་ཏང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཨེ་ནི་ཆོས་དེ་ན་ཡང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་སྤྱོད་བྱ་ལ་ང་ཏང་དེ་ནི་ཆོས་སྤྱོད་བྱ་སི་དགོས་པ་ལ་ང་ཏང་ཚང་མས་སྟོད་རྒྱུན་ན་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་ཞིག་ཅི་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན། གནས་སྐབས་ཀྱི་དགོས་པ་གཅིག་དང་མཐར་ཐུག་གི་དགོས་པ་གཉིས་ཡོང་ང་ནོག་ལེ། འོ་གནས་སྐབས་སུ་དཔེར་ན་ང་ཏང་དག་ས་འདི་ན་མ་ཞུས་ས། འོ་དེ་ནི་གནས་སྐབས་སུ་འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་སྡུག་བསྔལ། འགྱུར་བའི་སྡུག་བསྔལ། ཨེ་ནི་ཁྱབ་པ་འདུ་བྱེད་ཀྱི་སྡུག་བསྔལ་ལ་སོགས་པ་ཞི་ཅེས། འོ་མཐར་ཐུག་ཏུ་བླ་ན་མེད་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས། དེ་ན་ཙོགས་ལ་གནས་སྐབས་སུ་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་ཞི་ཅེས། འོ་མཐར་ཐུག་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ཉོན་མོངས་པའི་སྒྲིབ་པ་དང་ཤེས་བྱའི་སྒྲིབ་པ་ལ་གྲོལ་ཅེས། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་གནས་སྐབས་སུ་རླུང་མཁྲིས་བད་ཀན་ལ་སོགས་པའི་ནད་ཡམས་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོད་ན། འོ་དེ་དག་ཐམས་ཅད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་འོ་དེ་ནི་ང་ཏང་དཔེར་ན་ང་ཏང་མི་གཅིག་ཡིན་ནའང་དཔེར་ན་ང་ཏང་སོ་སོ་ཡིན་ནའང་གནས་སྐབས་སུ་ང་ཏང་རང་ཡང་ནང་ཁང་པའི་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ལ་སོགས་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ན་དེ་དག་མེད་པར་བྱ་བའི་ཆེད་དུ། འོ་ད་ང་ཏང་བདེན་པའི་རང་ཆོས་རྣམ་པར་དག་པ་ཞིག་ཅོས། འོ་དེ་ནི་ནང་ཅིག་གི་ནང་བདེན་པའི་ཨི་ཟུག་ཆོས་པ་ཚད་ལྡན་རེ་ཡོང་ངན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་དེ་ནང་ཁོ་རའི་ནང་ལྷ་ཀླུ་གཞི་བདག་དང་། འོ་དེ་ནི་དེ་ནང་པའི་ནང་ཡོད་ནང་པའི་ཉེ་འཁོར་ལ་ཡོད་མཁན་ནི་ལྷ་ཀླུ་གཞི་བདག་ཚང་མས་ང་ཏང་གྲོགས་འཕྲིན་ལས་མཛད་ཅེས། ཅི་ཡ་ཟེར་ན། འོ་ལྷ་ཀླུ་གཞི་བདག་ཡང་ན་དཀར་ཕྱོགས་ལ་དགའ་བའི་ལྷ་ཀླུ་གཞི་བདག་མ་མང་པོ་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། ཁོང་ཚང་མ་ལ་དེ་ནང་པའི་ནང་འོ་ཆོས་ཅོ་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ཡོད་ན་ཁོང་ཐ་དད་ཀྱང་ཁོང་ཐ་དད་པོ་ཅིག་ཁོང་རང་ང་འོ་ད་མཐུ་དང་ནུས་པ་རྫུ་འཕྲུལ་ལ་སོགས་པ་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན། རང་ཉན་མཁན་སྐྱོགས་མཁན་ནི་འོ་རོགས་མཛད་དེ་འོ་ནང་པའི་ནང་བཀྲ་ཤིས་ལོ་ལེགས་ཡོང་ཅེས་ལ་འོ་ད་ཕན་པ་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཡོང་ང་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་ཆོས་སི་ནང་གསུང་མཁན་ནང་བཞིན་ཅིག་འོ་ད་བདེན་པའི་རང་འོ་དེ་ཀ་ན་ཡོང་ཡོད་ཀྱང་། གསུངས་པ་སང་ན་ད་དག་ས་འདི་ན་ང་ཏང་ཅི་གསུངས་ཏེ་འདུག་ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་གསུངས་ཏེ། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་འོ་གནས་སྐབས་སུ་འོ་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་མདོར་བསྡུ་ན་རང་རང་མི་སོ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 ་ལ་ཡིན་ན་ཡང་འོ་ད་ང་ཏང་མདང་དེ་རིང་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཨེ་ནི་ནད་སྣ་ཚོགས་པ་ཞིག་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཡོང་ཡོད་པ་སང་ན་འོ་དེ་དག་མེད་པ་ཁོ་ཡིན། བསམ་བློ་དང་ང་ཏང་རྒྱ་ཆེ་ས་ན་བཏང་སྟེ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་དེ་ནི་གནས་སྐབས་ཀྱི་ང་ཏང་དཀའ་ངལ་བར་དོ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་འོ་ད་ང་ཏང་ཨེ་ནི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་བླངས་པར་མཛད་ན། འོ་ད་ག་ཁེ་ཏེ་ན་དེ་དག་ཐམས་ཅད་སེལ་ནུས་སེད་ཀྱང་། སེལ་ནུས་ཤེས་པོ་ང་ཏང་ཅི་ཧ་གོ་ནོག་ཟེར་ན། ཨེ་ནི་དག་ས་འདི་ན་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་དག་ས་འདིའི་མདོ་ཀུན་ཁེ་ཏེ་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་མདོ་རང་ན་གསུངས་ཏེ་ཡོད་མཁན་ནི་གསུང་ཡིན་ནོག་མ་གཏོགས་ཨེ་ནི་ང་ཏང་འདུག་སྐྱིལ་ཅིག་མི་ཞིག་གིས་སོ་མ་བཅོས་བཏང་མཁན་ཅིག་ཅང་མེན་ཀྱག། མེན་པ་སང་ན་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་འོ་ཐུགས་བསམ་འོ་ཟུག་ཞིག་གསལ་ཏེ། འོ་དགོངས་པ་འོ་ཟུག་ཞིག་ཁུར་ར་མདོར་བསྡུ་ན་དམིགས་ཡུལ་འོ་ཟུག་ཞིག་བསྣམས་ཏེ། འོ་དེ་ནས་ཆོས་ཉམས་སུ་ལེན་པར་མཛད་པར་མ་ཟད། འོ་དེ་ནས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་གི་སྡོམ་པ་ཉམས་སུ་ལེན་པར་མཛད་དོ་ཟེར་ཏེ། གསུངས་པ་སང་ན་ད་ཁོང་མཛད་པ་ང་ཏང་ཡོད་དུས་ང་ཏང་མདང་ན་མ་ཞུས་ས་ས་བཅད་པོ་ཁོ་རང་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཟེར་ཏེ། མཐུན་དཔེ་ཅིར་བརྗོད་པ་ཟེར་ན་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་འོ་ག་ཟུག་ག་ཟུག་གི་ལེན་པར་མཛད་དོ། འོ་དེ་དཔེ་ཡ་བོར་ཏེ་ང་སང་ལེན་ཡིན་ཟེར་ཤེས་སི་དོན་དག་ལ། འོ་ད་སྔར་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་ག་ཟུག་མཛད་ཀྱག་ཟེར་ན་པོ་ཅིག་ང་ཏང་ད་མདང་ན་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་བདག་ལ་དགོངས་སུ་གསོལ། འོ་ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་ཟེར་མཁན་པོ་ན་འོ་ད་དག་ས་ང་ཏང་ཡི་གེ་ཞུན་ཅིག་ཡོངས་ཏེ་འོ་དེ་ཚང་མ་ཁྱེད་དེ་ན་ང་ཏང་འོ་སྔོན་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་འོ་ག་ཟུག་གི་མཛད་དེ་ཡོད། ཐུགས་བསམ་ག་ཟུག་ཞིག་གསལ་ཏེ་ཡོད། འོ་གནས་སྐབས་ཀྱི་ཐུགས་བསམ་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་གསལ་ཏེ་ཡོད། མཐར་ཐུག་ལ་ཨེ་ནི་དམིགས་ཡུལ་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་བསྣམས་ཏེ་ཡོད། འོ་དེ་ཚང་མ་ཧ་གོ་ཅེས། འོ་དེ་ཚང་མ་མཁྱེན་ཅེས། འོ་དེ་ཚང་མ་དེ་རིང་ང་ཏང་ཧ་གོ་ཅེས་སི་དོན་དག་འོ་ད་ང་ཏང་དག་ས་འདི་ན་འོ་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད་ཧ་ལེ། གསུངས་པ་སང་ན། མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། འོ་ད་དེ་འོག་པའི་ཀ་ཨེ་ནི་ཅི་འདུག་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཧ་ལེ། འོ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་གསུངས་སེ་འདུག་པ། འོ་ད་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་ཟེར་ཏེ་ད་མ་ང་ཏང་ལྷོ་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་སི་ནང་སློབ་ཚན་ཁག་ཅན་ཅིག་རྩེ་ནོག་ཧ་ལེ། འོ་ད་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ཨེ་ནི་ང་ཏང་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་བཞི། ཡང་དག་སྤོང་བ་བཞི། རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་རྐང་པ་བཞི། དབང་པོ་ལྔ། སྟོབས་ལྔ། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཡན་ལག་བདུན། འཕགས་པའི་ལམ་ཡན་ལག་བརྒྱད་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་དེ་ཚང་མ་ཁྱེད་དེ་ན་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་འོ་ད་ནི་ 37 ཞུ་ནོག། བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་ཞུ་ནོག། འོ་ད་ཡིན་ན་ཟུག་གི་དེ་རིང་ང་ཏང་ཨེ་ནི་ཚང་མ་འདི་ཚང་མ་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་པོ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་ད་ང་ཏང་ཆ་ཚང་ཞུ་ཅེས་སི་གོ་སྐབས་སང་མེད་ཀྱག། ཨེ་ནི་ང་ཏང་དག་ས་ཀ་དུས་ཚོད་དང་མེད་ཀྱག། འོ་གསུངས་པ་སང་ན་ཡིན་ན་ཀྱང་ང་ཏང་ཡོང་ཅེས་ཅེ་ནི་དུས་ཚོད་འདི་ན་འོ་དེ་ནི་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་པོ་ཅི་ནོག། འོ་དེ་ན་ང་ཏང་གོ་མའི་ཀ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་བཞི། ཡང་དག་སྤོང་བ་བཞི། རྫུ་འཕྲུལ་གྱི་རྐང་པ་བཞི་ཟེར་ཏེ། འོ་ན་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ལུས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སེམས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཚོར་བ་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཆོས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཟེར་ཏེ་གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། འོ་ད་ལུས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་མདང་དེ་རིང་དུས་ཚོད་ལ་ད་ང་ཏང་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ད་འཛམ་བུ་གླིང་ཡོངས་ལ་འོ་དེ་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་དེ་ནི་སྒོམ་རྒྱབ་མཁན། འོ་ཆོས་ཅོ་མཁན། མེ་ཌི་ཊེ་ཤན་ཅོ་ཡེ་ཟེར་ཅེས་མང་པོ་ཡོང་མིན་ན། འོ་དེ་ཚང་མ་ཅི་ནོག་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་མའིན་ཌ་ཕུལ་ནེས་ནི་ཅིག་ཟེར་འདུག་པ་ལེ། འོ་དེ་ནོག་ད་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སྒོམ་མ་ནོག་སྒོམ་ཅེས་པོ། འོ་དེ་ན་ང་ཏང་མདོར་བསྡུ་ན་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་ནི་ནང་གཅིག་ཡིན་ནོག་ད། འོ་ད་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་འང་མི་འདྲ་མི་འདྲ་སྣ་མ་སྣ་ཚོགས་མང་པོ་ཡོད་དེ་ནོག་པ་ལེ། ལུས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་སེམས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཆོས་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཚོར་བ་དྲན་པ་ཉེ་བར་བཞག་པ་ཟེར་ཏེ། འོ་མདོར་བསྡུ་ན་རང་གི་དམིགས་པ་ལ་རྩེ་གཅིག་ཏུ་སེམས་གཏད་དེ་འོ་དེ་ན་སྒོམ་ཉམས་ལེན་མཛད་དེ་བཞུགས་ཅེས་པོ་ལ་ང་ཏང་དྲན་པ་ཉེར་བཞག་ཟེར་ཞུས་ཏེ་འོ་དེ་ཞུ་ནོག་ད་དེ་ཚང་མ་འོ་ད་ང་ཏང་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཤེས་དགོས་ཏེ་ནོག་མ་གཏོགས་དག་ས་དེ་རིང་ཞག་མ་གཅིག་ཡིན་ནའང་ ཡང་མེད་ན་ང་ཏང་དག་ས་ཡི་ཀ་སློབ་ཚན་གཅིག་ཡིན་ནའང་དེ་ཚང་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་འོ་ཞུ་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་ད་ཡིན་ན་ཟུག་གི་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་འོ་དེ་ནི་དག་ས་འདི་ན་གསུངས་སེ་འདུག་པ་ལེ། འོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། འོ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་འོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་མདོར་བསྡུ་ན་ད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ལ། བླ་ན་མེད་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་པ་ལ། འོ་དེ་ནི་འཛམ་བུ་གླིང་ལ་ནད་ཡམས་དམག་འཁྲུག་མུ་གེ་ལ་སོགས་པ་དེ་དག་མ་ལུས་པ་ཞི་བར་བྱེད་པ་ལ། འོ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རང་རྒྱུད་ལ་སྐྱེས་པའི་སྒོ་ནས་མངོན་པར་རྫོགས་པར་སངས་རྒྱས་དགོས་སེད་པ་སང་ན། འོ་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་རང་རྒྱུད་ལ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་དགོས་སེད་པ་སང་ན། འོ་ད་ནམ་ཞིག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་མ་རྫོགས་པ། འོ་མ་རྫོགས་བར་དུ་འོ་ད་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་མཐར་ཕྱིན་པ་ཞིག་ཅོ་ཉན་ན་མེད་ཀྱག་འོ་མདོར་བསྡུ་ན་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་དམིགས་ཡུལ་བོ་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལུགས་ཆོས་སྤྱོད་དང་དབང་ལྡན་ན་ནོག་པ་ལེ། འགྲོ་ལ་ཕན་ཕྱིར་སངས་རྒྱས་འགྲུབ་པར་ཤོག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་འོ་ང་སངས་རྒྱས་པར་ཤོག་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་དོན་དག་ཅི་ཡ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་འགྲོ་ལ་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་ འགྲོ་བ་ང་རང་དེ་ནི་སངས་རྒྱས་ན་སྐྱིད་པོ་ཡོད་ཀྱག་སངས་རྒྱས་ན་སྡུག་བསྔལ་མེད་ཀྱག་འོ་སྐྱེ་རྒ་ན་འཆིའི་སྡུག་བསྔལ་ཐམས་ཅད་དང་བྲལ་ཏེ་མ་ཧ་ཅང་བདེ་སྐྱིད་ཆེན་མོ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་མ་ནོག་པ་ལེ། ག་ཁེ་ཏེ་ན་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་ན་འདས་པའི་སངས་རྒྱས་རྣམས་ཀྱིས་འོ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་འབའ་ཞིག་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་རྐྱང་རྐྱང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་གཅིག་པོ་མཛད་དེད་པ་སང་ན་ ང་སང་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ཅོ་ཉན་རག་ཟེར་ཏེ། འོ་དེ་ཆེད་དུ་ང་མངོན་པར་རྫོགས་པ་སངས་རྒྱས་དགོས་འདུག་ཟེར་ཏེ། འོ་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་སྐྱབས་འགྲོ་དང་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་རན་པོ་ཅིག་མ་ཁག་ཅན་རྩི་ཡ་ནོག་རྩི་དགོས་ཤེས་པོའང་དེ་ན་ཡིན་ཀྱག་སེམས་ག་ཟུག་གི་བསྐྱེད་དགོས་སེད་ཀྱག་ཟེར་ན། དག་ས་ང་ཏང་འོ་ལས་ཅི་དང་ཅི་ཞིག་ཅོ་ན་བསམ་བློ་ག་ཟུག་ཞིག་ཁུར་ནས་ཕུགས་རྒྱང་པོ་ང་རང་རང་དོན་དག་འགྲུབ་ན་བསམ་མཁན་ཅིག་ཡོང་ང་ནོག་པ་ལེ། འོ་ད་དེ་མེན་པ་འོ་ད་བྱང་ཆུབ་མཆོག་ཏུ་སེམས་སྐྱེ་དན་པོ་ཅིག་ང་རང་གཅིག་པོའི་དོན་དག་མ་ཡིན་པར་འོ་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ལ་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཟེར་ཏེ་ནོག་ད། འོ་འགྲོ་བ་གཞན་ལ་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་ཟེར། ད་འགྲོ་བ་གཞན་ལ་ཕན་པར་བྱ་དགོས་ཤེས་པོ་དོན་དག་པོ་ཅི་ཡིན་ཀྱག་ཟེར་ན། འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་སུ་དང་སུ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཏང་ཐུར་རྒྱུད་ན་ད་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས་ལ་བརྟེན་མཁན་ཚང་མས་མཁྱེན་ནི་ཅིག་དང་ནོག་ང་ཏང་དེ་ནི་ཆོ་ག་དང་ང་ཏང་དེ་སྐུ་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ཞལ་འདོན་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ཚད་མེད་བཞི་སྒོམ་དགོས་ཤེས་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཐེར་བ་ལེ། ཧ་ལེ་ཚད་མེད་བཞི་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཧ་ལེ་སྙིང་རྗེ་ཚད་མེད། བྱམས་པ་ཚད་མེད། དགའ་བ་ཚད་མེད། བཏང་སྙོམས་ཚད་མེད། འོ་སྙིང་རྗེ་ཚད་མེད་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་འོ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་འོ་དེ་ནི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་བསམ་མཁན་ནི་བསམ་བློ་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ན་ཡོང་དགོས་སེད་ཀྱག་འོ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་སྡུག་བསྔལ་དང་སྡུག་བསྔལ་གྱི་རྒྱུ་དང་བྲལ་བར་གྱུར་ཅིག་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་མདོར་བསྡུ་ན་ཅི་གསུངས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན། མ་གྱུར་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཞུ་བ་མེད་ད། འོ་ད་ཨ་མ་མ་ཅོ་མཁན་ནི་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་ཅི་ཡང་མེད་པ་སང་ན། འོ་ཚེ་འདི་ང་ཏང་ཨ་མ་རང་ག་ཟུག་ཞིག་དྲིན་ཅན་ཡིན། རང་ག་ཟུག་ཞིག་བརྩེ་བ་ཡོད། འོ་དེ་ནི་རང་འོ་དེ་ནི་ཙམ་ཞིག་བྱམས་སྐྱོང་མཛད་དེ། འོ་དེ་ཚང་མ་ང་ཏང་མཁྱེན་དགོས་ཤེས། འོ་དེ་མདོར་བསྡུ་ན་ང་ཏང་ཆོས་སི་ནང་ཏེའོ་གསུངས་ཏེ་ཡོང་འདུག་པ་ལེ། ཚེ་འདི་ཨ་མའི་དྲིན་པོ་ང་ཏང་བསམ་མ་ཤེས་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དྲིན་ང་ཏང་བསམ་ཤེས་ཤེས་གཞི་རྟེན་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་གསུངས་འདུག་པ་ལེ། ཁོ་ཡིན་ན་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། ཚེ་འདི་ཨ་མ་ང་ཏང་ནང་མཉམ་པོ་འདུག་ང་ཏང་ནང་མཉམ་པོ་ག་ད་མདོར་བསྡུ་ན་ཧ་ལེ་ཙམ་ཞིག་ང་ཏང་དེ་ནི་མཉམ་པོ་འདུག་སྟེ་འོ་ད་ཨ་མའི་བརྩེ་བ་ཨ་མའི་བསམ་བློ་ཡང་མེན་ཨ་མའི་བསམ་བློའི་ནང་ཅི་འདུག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་མ་མཁྱེན་ན། འོ་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཨི་ངོ་ང་ཏང་ཙམ་ཞིག་བརྩེ་བ་བཅོས་ཀྱག་ཨི་ངོ་ཙམ་ཞིག་བཀའ་དྲིན་བསྐྱངས་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ཤེས་ཉན་ཅེས་ཁོ་རང་མེད་ཀྱག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་མགོ་མའི་ཁ་ང་ཏང་ཚང་མ་ལ་འོ་ད་ཚེ་འདི་ཨ་མ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་མོ་ཡིན་མཁན་པོ་བསམས་ཏེ་ཨ་མའི་བདེན་པ་ཨི་ངོ་ཙམ་ཞིག་བརྩེ་བ་བཅོ་མཁན་པོ་བཞག་མཐོང་སྟེ་ཨ་ངོ་བརྩེ་བ་བཅོ་ཤེས་ཟེར་ན། འོ་དེ་ཁ་ཨ་ངོ་བསྒྱུར་ཏེ་ད་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཡང་། འོ་དེ་ནི་ཁོའང་ངའི་ཨ་མ་བཅོས་ཀྱག་ཁོའང་ངའི་ཨ་མ་བཅོས་ཀྱག་ཁོའང་ངའི་ཨ་མ་བཅོས་ཀྱག་བསམ་ཡིན་ཅིག་འོ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཁ་བསྒྱུར་ན་ཚེ་འདི་ཨ་མའི་གི་དྲིན་ཙམ་ཞིག་བསྐྱངས་ཏེ་ཡོད་ན་ཡང་། འོ་ད་དེ་ན་ཙོགས་ལ་འོ་སེམས་ཅན་གཞན་རེ་ས་ང་ལ་དྲིན་གྱིས་བསྐྱངས་ཏེ་ཡོད་པ་སང་ན། འོ་སེམས་ཅན་གཞན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་ཅིག་ངས་བཅོ་མ་ཉན་ན་ད། འོ་དེ་ནི་ང་ཧ་ཅང་ཐབས་སྐྱོ་བོ་ཆ་ཆ་ཡིན་ནོག་བསམ་མཁན་པོ་བསམ་བློའི་ནང་འཁོར་ཏེ་ཡོད་ན། འོ་ད་ང་ཏང་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་འོ་དེ་ནི་ག་ཆོས་སི་འོ་ད་གཞི་ག་ཁེ་ཏེ་ན་ང་ཏང་ཕུགས་སི་དམིགས་ཡུལ་ཡ་མེན་ན་འགྲོ་སྟངས་པོ་འོ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། འོ་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་ཏང་དག་ས་འདི་ཀ་ན་ཅི་འདུག་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་། བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ། འོ་ད་དེ་ནི་བྱང་ཕྱོགས་སོ་བདུན་གྱི་ལམ་ལ་བརྟེན་ཏེ་འོ་མཐར་ཐུག་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་བླ་ན་མེད་པ་ཟེར་ན་གོང་ན་མེད་པའམ་འོ་ད་དོ་བ་སང་ལྟག་ན་མེད་མཁན་ཞུས་ཏེ་ནོག་འོ་ད་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་པོ་ཅི་ནོག་ཁེ་ཏེ་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ཡིན་ནོག་ག་ལེ། འོ་བླ་ན་མེད་པ་ཟེར་ན་ད་སངས་རྒྱས་སངས་རྒྱས་ཚར་ཏེ་སྟིང་ན་དོ་བ་སང་ད་རུང་གྱེན་ལ་ཆ་ཆ་ཞིག་དོ་བ་སང་ད་རུང་ལྟག་ན་ཡང་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཞིག་དོ་བ་སང་ལྟག་ན་འགྲོ་བ་སེམས་ཅན་གྱི་དོན་ད་རུང་རྒྱ་ཆེ་རིགས་བཅོ་ཉན་ཆ་ཞིག་ཅིག་ཡོད་ཀྱག་ག་ཟེར་ན་རྩ་བ་ཉིད་ན་མེད་ཀྱག་མེད་པ་སང་ན་ང་ཏང་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ཅི་ཞུ་ནོག་ བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ། བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་བླ་ན་མེད་པ་ཟེར་ན་དེ་གོང་ན་མེད་པ། ཧ་ལེ་བླ་ན་མེད་པ། ཡང་དག་པར་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཧ་ལེ་བྱང་བ་ཟེར་ན་ད་ཉེས་པའི་སྐྱོན་ཐམས་ཅད་བྱང་། ཆུབ་པ་ཟེར་མཁན་པོ་ཅིག་ཡོན་ཏན་གྱི་རིགས་ཐམས་ཅད་རང་གི་ཁོང་དུ་ཆུད་པའམ་ཆུབ་པ་ཟེར་ནོག་བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་ནི་དོན་དག་པོའང་དེ་ན་ཡིན་ཀྱག་སོང་པ་སང་ན་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས། ཧ་ལེ། ཡང་དག་པར་རྫོགས་པ་ཟེར་ན་མདང་ལྟག་ང་དང་ཞུ་ཚར་ཏེ་ན་ལེ། བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་ཡང་དག་པ་ཡིན་པ་སང་ན་སངས་རྒྱས་ས་ལ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་རྫོགས་ཟེར་པ་སང་ན་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པ་གསུངས་ཏེ་ནོག་ད་སངས་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ང་དང་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཞུ་མི་ནོག་ཡང་དག་པ་ཅི་ཡིན་ཟེར་ན་བསོད་ནམས་ཀྱི་ཚོགས་དང་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་ཚོགས་གཉིས་ མ་ལུས་པའམ། ཆ་ཚང་དེ་ནི་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པ་སང་ན་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི། བྱང་ཆུབ་ཟེར་མཁན་པོ་ད་ཅི་སྔ་ལ་ཞུས་ས། ངེས་པར་རྟོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར། དེ་དག་ཐོབ་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ཟེར་དོ། གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པར་མཛད་པ་དེ་བཞིན་དུ་ཟེར་དོ། ད་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པ་སུའི་ཟེར་ན་འདས་པའི་ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་རྣམས་ཀྱིས། ཧ་ལེ། ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་རྣམས་ཀྱིས། དེ་ནི་བླ་ན་མེད་པའི་བྱང་ཆུབ་བམ་སངས་རྒྱས་སི་གོ་འཕང་ངམ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ངེས་པར་རྟོགས་པར་བྱ་བའི་ངེས་པར་དུ་ ཐོབ་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པར་མཛད་དེ་འདུག་ག་ཟེར་དོ། ད་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ཟེར་དོ། དེ་བཞིན་དུ་ཟེར་ན་དེ་ན་ནང་ཙོགས་ལ་ཟེར་ཏེ་ང་སང་ཟེར་ད་ཐོ་ར་ཟིན་ན་ཡོང་ཅེས་པོ་དེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་ང་དང་སློབ་ཚན་བརྒྱད་པ་དགུ་པ་10་པ་ཚང་ཀའི་ནང་ཅི་སོང་སྟེ་ནོག་ཟེར་ན་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ ཟེར་ཁན་པོའི་ཚིག་ང་དང་དེ་ནང་ཞུ་ཚར་ཏེ་ནོག་ལེ། ད་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་ག་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ནོག་ཟེར་ཁན་པོ་ཅིག་དེ་ནི་ཕྱོགས་བཅུ་ན་བཞུགས་པའི་སངས་རྒྱས་དང་བྱང་ཆུབ་སེམས་དཔའ་ཐམས་ཅད་བདག་ལ་དགོངས་སུ་གསོལ། ཇི་ལྟར་སྔོན་གྱི་དེ་བཞིན་གཤེགས་པ་དགྲ་བཅོམ་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་རྟ་ཅང་ཤེས་ལྟ་བུ། གླང་པོ་ཆེན་པོ་བྱ་བ་བྱ་ཞིང་བྱེད་པ་བྱས་པ་ཁུར་བོར་བ་རང་གི་དོན་རྗེས་སུ་ཐོབ་པ་སྲིད་པ་ཀུན་ཏུ་སྦྱོར་བ་ཡོངས་སུ་ཟད་པ་ཡང་དག་པའི་བཀའ་ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཐུགས་ལེགས་པར་རྣམ་པར་གྲོལ་བའི་ཤེས་རབ་ཅན་དེ་དག་གིས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཕན་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་གྲོལ་བར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་མུ་གེ་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་ནད་མེད་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་ཕྱོགས་ཀྱི་ཆོས་རྣམས་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་དུ་ བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་བྱང་ཆུབ་ངེས་པར་རྟོགས་པར་བྱ་བའི་ཕྱིར་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པར་མཛད་པ་དེ་བཞིན་དུ་ཟེར་ཁན་པོ་ད་དེ་ཚུགས་པ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་མཐུན་དཔེར་བརྗོད་པ་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ན་ནོག་ད། སོང་པ་སང་ན་ད་དེ་རིང་ང་དང་སློབ་ཚན་པོ་དེ་ནི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་གྱི་ཕྱིར་དང་ཟེར་ཙ་ན་གསོ་སྦྱོང་ཡང་དག་པར་མཛད་པ་དེ་བཞིན་དུ་ཟེར་ཁན་པོ་ཚུགས་པ་ ད་དེ་རིང་ང་དང་ཉི་མ་10་པའི་སློབ་ཚན་པོ་ནོག་སློབ་ཚན་10་པ་བོ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་ད་ཚང་མས་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་ཉན་ཏེ་བདེ་མོ་བཅོས་ཏེ་མཁྱེན་བཅུག་སྟེ་དེ་ནི་རང་རང་གིས་ད་དེ་དག་ལ་དེ་ནི་ད་ཐོ་རས་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་གསོ་སྦྱོང་ལེན་ན་མཛད་ཙ་ན་དེ་ལ་ཡང་དྲིན་འདུག་མི་དགོས་ཤེས། དེ་ལ་ཡང་ཡང་རྩད་གཅོད་བཏང་འདུག་དགོས་ཤེས། དེ་ཙ་ན་ཅབ་ཅབ་ཅབ་རང་ཡིན་ཟེར་ན་ཁྲ་ལམ་མེ་ལམ་མེ་ལམ་མེ་ནི་ང་དང་སེམས་ནང་དྲན་རྒྱུ་ཡོང་ཆ་ཞིག་ཅོ་ཉན་ན་ད་དེ་ནི་ང་དང་བདེན་པའི་ད་ཆོས་ལ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ན་མགོ་ཆོད་དེ་ནོག་ལེ། མེད་ན་ང་དང་དྲེད་མོ་ཕེ་ཡ་སུམ་མ་ནང་བཞིན་ཅོ་ན་ནི་དེ་རིང་ཡོད་ཐོ་རས་མེད། དེ་རིང་ཡང་ཡོད་ཐོ་རས། ང་དང་དྲེད་མོ་ཕེ་ཡ་སུམ་ཙ་ན་འོ་དོ་ཅོ་རྒྱག་སེ་འདུག་ལེ། ཨ་ལེ་དྲེད་མོ་ཕེ་ཡ་སུམ་ཙ་ན་ཅི་ཡ་ཟེར་ན་ག་རི་གོ་འདུག་སེ་ཕེ་ཡ་ཚང་སེ་ནང་འདུག་ཨ་ན་ཕེ་ཡ་བིངས་ཏེ་ཡོང་པ་གཅིག་ཟུམ་ཡང་ཡ་རྒྱབ་པའི་ནང་བཅུག་ཡང་གཅིག་ག་ཐམ་ཟ་པ་གཅིག་ཨ་ཡང་གཅིག་པོ་ཡོང་ཡིན་གཅིག་དོ་ཟུམ་ཡིན་གཅིག་དོ་ཟུམ་ཟུམ་ཨི་རྒྱབ་པའི་ནང་ད་གཅིག་སྔ་ལ་ཟུམ་ཁན་པོ་ཤོར་སོང་སོང་ཀྱང་ མདོར་བསྡུ་ན་ཟུམ་ཅས་པོ་100་200་ཟུམ་ན་10་15་ག་ཙམ་ཞིག་ཟུམ་ན་ཡང་ཐ་མའི་ཀ་ཁོའི་ལག་པ་ལུས་ཤེས་པོ་གཅིག་མིན་ནི་ལུས་ས་མེད་ཀྱང་། བར་བར་ལ་ང་དང་ཚང་མ་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་སྟངས་པོ་ཡང་དེ་རིང་ཅོས་ཐོ་རས་བྱེད་དེ་རིང་ཅོས་ཐོ་རས་བྱེད་འོ་ཟུག་ཞིག་ཆ་ཆ་སེ་ཉན་ཀ་ཡོད་པ་སང་ན་ད་ཚང་མས་དེ་ནི་ག་གི་དེ་ན་ད་དྲེད་མོ་ཕེ་ཡ་སུམ་མ་ནང་བཞིན་མ་ཅོ་ཨ། དེ་ནི་ན་ཉི་མ་རེ་རེ་ནང་རེ་རེ་སློབ་སྦྱོང་ཨ། འོ་ན་ད་མཛད་ཡང་ཡང་ཉན་ན་མཛད། དུས་ཚོད་སལ་ལ་མཛད། དུས་ཚོད་མ་བཏང་ན་སློབ་སྦྱོང་ཅོ་ཆ་ཡོང་ང་མི་ནོག་ང་དང་ཆོས་ཤེས་ས་མི་ནོག་ཆོས་ཉན་ན་མི་ནོག་སོང་ནོག་ཆོས་སི་ཀ་དུས་ཚོད་ཉི་མ་གཅིག་ཡིན་ན་ང་དང་ཆུ་ཚོད་ཙམ་བཏང་འདུག་དེ་ཀ་ང་དང་བཏང་ང་མེད་ཀྱང་ད་ང་དང་དེ་ན་ལས་ཡམ་དོན་ལ་འགྲུལ་ཅེས། ད་དེ་ན་རྐྱང་འདུག་པ་སང་ཆོས་ཤེས་ས་མི་ནོག་ཟེར་ཆོས་པོ་ག་ན་ཤེས་ས་ནོག་ཤེས་ཤེས་ཡོང་ང་མེད་ཀྱང་དུས་ཚོད་པོ་བཏང་ང་མེད་ཀྱང་། དག་ས་ཚུགས་པ་ཀ་ལས་ཅོ་ཁན་གྱི་མི་ཞིག་གིས་ཁོའི་ལས་པོ་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་གྱུར་ཏེ་ཡོད་ན་ཁོས་དེ་ན་དུས་ཚོད་མང་པོ་བཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱང་། ང་དང་ཆོས་སི་ཀ་དུས་ཚོད་རྩ་བ་ཉིད་ན་མ་བཏང་ང་ཆོས་ཤེས་ས་མི་ནོག་ཆོས་ཤེས་ས་མི་ནོག་གསུང་ང་ནོག་དེ་རྩ་བ་ཉིད་ན་མ་གསུང་ང་། ཆོས་སྦྱང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཆོས་སི་ཀ་དུས་ཚོད་བཏང་དགོས་ཏེ་ནོག་ཆོས་ང་དང་ཡང་ཡང་ཉན་དགོས་ཏེ་ནོག་སོང་པ་སང་ན་དེ་རིང་དེ་ཀ་ཚང་པོ་རིག་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།